الا ناکو عیدو مارا عید دیگ داتے الا؟ چطور ندا؟ من تو دو مردمے ہوں، چرا کہ ندے گئے نا، من ترا چنکی پاچا تو شروع بگری ہوگا، مروا عید دیگ دا۔ آبرے۔ روزا تو گڑا من عید دیگ ندے؟ اڑے وارث، تو یہ بلائیں ٹھار عید دیگ لوٹے، تو دیگه وامی بدلی لوٹی، من تو ذات کا سمجھا کہ تو شر عید روچ من تو حق پہلی نہ کو۔ گڑا؟ من تو نو درستے نہ پہل کا، نو حقاں پہل کا، زراں پہل کا، تو درو پہلا، نی بیال ہے۔ مرد گپاں چا، ما ترا اوشتا حق پہلا، ما نہ اوشتا سیٹ دکان زر ترا پہلا۔ ما زراں نام گگوں، گگوں تو پہلا۔ تو دماغ تی برابر، سیٹ زر دکان زر است تو متر پہل کنا۔ غلام حسین، یہ انچی وہمی ہے، شے تو نزانے۔ او، ترا ناکو عیدو عید دیگ دا، اشی عید دیگ تو کس کا نہ کنے پول۔ زرا پکنکی زری گون نے، پکنکا نشتا نی گونڈو عیدی پگرگا پرمائے، رو پکنکا۔ ترائے، پل آلے شری سرا بند کنے گو۔ ناکو عیدو عیدیاں شما نہ برے گو۔ اے مرد وارث نہ چو نرم دانے پیدا کے۔ اے بات آورا من کرا دکانا وام زو کہ مترا عید پنچمی ششمی روچا دے آنے اوشی۔ اے مرد جند گارے۔ آرامتی گوشی ہوں نسلونی۔ بابا چا، تی گوشا مور آرام باتے نوا۔ چی بیتا؟ تو چی بیتا؟ تو من کرا وام نزو تو نوا، عید پنچمی ششمی روچا تر زراں دے۔ کجا وام گوشگا تو؟ پنچانی مردے گا۔ تو نیات کے دکان منگے چیز نزو، سامان نزو، راشن نزو، بے حال ہی نہیں۔ ایم تر نداتا۔ ادی تو من داتا۔ یہ رحمت ایتر ما عید روچا نداتا۔ تو کم با جلدی بیال بے۔ نی عید شش روچ نبی تو بیال ہے وا۔ عید روچا؟ عید روچا تو من کدی داتا؟ کما تو زندگی دروگ بندے۔ شر عید روچا من تو حق پہلی نہ کو۔ گڑا؟ ما تو نو درستے نہ پہل کا۔ نو حقاں پہل کا، زراں پہل کا، تو درو پہلا۔ نی بیال ہے۔ مرد گپاں چا، ما ترا اوشتا حق پہلا، ما نہ اوشتا سیٹ دکان زر ترا پہلا۔ ما زراں نام گگوں، گگوں تو پہلا۔ تو دماغ تی برابر، سیٹ زر دکان زر است تو متر پہل کنا۔ تو نی کمبا اون دروگ بہ، تو واگو پہلا مگو شہر وا۔ حق پہلا، گپی مزاقی چیزی بیتا ہمیں پہلا، ما نہ اوشتا دکان زر ترا پہلا۔ بتا آخری ما زراں نام گے، مگا پنچ چیز تو پہلا۔ نی تو بیال ہے۔ پوہ، شما زبرے دکان والا۔ ای چیگا پہ توے جنگا ہے، زراں کاش زراں بدے، مطلب بدے۔ وا ما، بابا تو واگو پہلا تو بنے۔ میرے مردم چیزے ما، مردم تو زراں گڑا بدے، مردم تو کو بیس سی طرح واش نبی زراں بدے۔ ما تو کو پہلا، تو واگو پہلا۔ ما وا حق پہلا، ما نگو زر پہلا۔ او زر پہلا، زر پہلا تو بنے۔ واشی واشی مراؤ گا۔ تو واگو زر پہلا نہیں چیرے، ما جا کن کا۔ عجیب ہے یار مردم۔ وام داتا انگن وامن زر دے گا تیار نہیں۔ کہاں تی لوگا ما پسی چست کنا تو چی شے ماپ بے زانا۔ انی برو۔ آئی درو سے واتی بوا، من اشی درو پہلا، زر پہلا، اکاں پہلا، سی درو پہلا، انی اشی پہ زر نام بدے۔ ہاں، تماشا شمے کہ من واسطہ کاش میں کرا پہلی کنا ہوں۔ ما اون زر نہ دگہ حق کے منا اترا گون نی۔ انی زر پہ ارتے پنچ چیز نو تو پہلے کا۔ واتی گوشتے پہلا، نشی پہلا نہ کنا۔ ہے شیل تاشی بے لگو سرگا۔ سلام علیکم۔ سلام، ٹیٹو بچے۔ ظفر، ادا چا۔ شما مردان چطوریں داری جی؟ ادا چا، گدا چا۔ پر نونو کی گدا۔ نیک باسر شما جوڑوے 1700 کلدار کرے۔ ادا چا، تانکو تروپس کتگا۔ ادا چا۔ برابر، ماشاءاللہ، شوق برابر۔ ہاں۔ مالو گداں دوچی دراجی ہے، ادا لونجان ہے، مطلب تو لونجان ہے کان۔ تو زنا کندوری بنائے نا، اگنا ادا پشتی۔ ادا چا، یہ بونڈا۔ ارے، آٹی بتی ماپ گپتگ تے تو لاگر بیت گئے۔ نی تو زنڈ ہے نے، ہمیں اس تی گد گونڈا۔ آو نا گوشت موشت چتا وارتا، ماشاءاللہ تو جوڑ کو نکا، اتکے منی گد گونڈا، شلوار گونڈے۔ بیکی یار دے، مت ڈیلاگ وارتا۔ ما دمانا سہی روچ زنڈ ما۔ ہے، تو اصلا شما دوچگ نزانے، واسطہ زر 2000 کلدار بدے، 1700 گپتے گدان چا شی رزمایا، ما ای دروچا گورا نہ کتگا، تر یقین کن، ما تو چو گدا نہ کن، چا اے، لاپا چا، ما چو گدا دوچے؟ ماشاءاللہ جوڑ کیو شی انگا منی گد گوانڈ، بیکی یار دے، گد تو رزوا کتگا، ما یہ گدا شما زیرے۔ واہ، ارے، تئی گد بیتگا 4 میٹر، ترا وتارا بس نہ بوڑ، ما چو زیرانے۔ شما مارا گنتے درزی والا بنام کتا شما مارا۔ ادا چا؟ دل نوشیشاں گورا کاں، زرو بدے، گدوں دلا نکپاں۔ ما نوش مچ تورن داری چیے۔ وارث، مزنے عیدا، ہچکیں دراجے نے کنانے، پریشان مبی۔ ای چکر ایر بیت شو۔ مزنی عیدا، مزنی عیدا منا توبہ نی شمکے رنگ گدن یارا۔ ای زرا منی گواتا برتا ایں۔ ایشا مانی رو کشا ہر جگہ وارے بونڈو۔ نیم کاش مکر رہا۔ مکت زار مکت۔ نہ، ای گدا چا، ای نہ گدا۔ زرو بدے، گدو دلا نہ کپا۔ تو زار مکن، دیم عیدا چو شوکے بنا۔ منا بس ای نی شمکے نا گدو چا۔ دیم عیدا، دیم عیدا۔ بری انسان والا گد کاراں، بری وشی میں گد دراجاں، بری وشی میں پش گونڈا۔ ازانا والا چونے مردماں۔ زیر رسوا کتگ، دیم مزنی عیدی گدا، پتہ بیار من دوچان ہے۔ یہ منا بس ہے۔ غلام سے نہیں۔ یہ کدی گوادر سے اتکا۔ ما زانا یہ من عیدی گدا، شر کار بار تا گدا، وتر ناسے ٹوا۔ بری گندے کاشک بیا، بری گندے ٹام کچھ نگا۔ ارے تئی دی ورتا۔ اے غلام حسین جان، اے مبارک۔ تو پہل کا شاشاری یار۔ جا کہ درست پہل کا مت مذاق کتا، مشمر شوٹنگا ورتا گوں۔ شریں؟ درست پہل کا بلے شریں؟ واس جا من درست پہلا، درست پہلا، ہچ پریشان ما بی۔ اللہ، اچھا پہلے۔ واسے تو واش جوڑے؟ ما الحمدللہ خیر وش، تی طبیعت وش ہے؟ شکر ہے، تو بتا باقی ایدا۔ مردم قوم راج رو وش ہے؟ شکر ہے، تو ایدا آت کے ماندا، ہاں؟ او ما ایدا آت کا، ایدا ایک نبی، یہ ایدا مکو کائے مردم ملک کا شتر ہے نا۔ اے راشی ناسے ٹاؤ چونا۔ ہاں، ٹھیٹا برابر درو وش ہے۔ ثناء اللہ۔ درو برابر۔ ہاں، شاف دریا کارا ادھر لٹا جنگا ہے۔ شکر ہے اللہ پاک ہے۔ ہاں، گندا کس کا چاہتے ڈپا ڈپا۔ سک ماشاءاللہ برابر مت زانے نا۔ او، دیتا تے۔ الحمدللہ خیر ہے، وش ہے۔ چون ہے، ماشاءاللہ مائی اش جانی ہے۔ او مائی وچے بھائی۔ ہاں، الوا۔ الوا مائی ہر چیز ادھر مچے۔ شما برابر ہے وڑا۔ ایک چیز کمی نہیں ہے اس ادھر۔ کے لیے ہوتے چکت نہیں دے۔ ایدے؟ ہاں۔ 6 میٹر۔ چچو جوڑ بیتگاں؟ سئے جوڑا۔ ماشاءاللہ، شما وڑ برابر ہے۔ میں یا کہ بیتم داسا زپرا شن گدی رزوا کتگاں۔ اڑے تئی کو تو کا کہی رہا۔ کا قسم دل نوشی گورے بکانی چرا ہئی سہی میں روچے نہیں، بلکہ مردم بیال بانا۔ یہ چچو میٹر بیتگا زانا چو گونڈا لوکاں۔ 6 میٹر بیتگا۔ او 6 میٹر گڑا انچو لوکاں چتو اے؟ زیران تے، درزی والا ہوتے زیران. شاو شا بھروسہ نہیں بلے درزی والا زانا گران ہے نا. آو گود گران ہے. شرے بلے دگہ کار نے؟ دگہ کار الحمدللہ نیستے. گوزا تو گڑا منی عیدیگ نہ دے. اڑے وارث، تو یہ بلائیں ٹھاری عیدیگ لوٹے، تو دگے وامی بدلی لوٹی من ذات کا سمجھا کے. تو عیدی، عیدی گونڈو کے سمجھا کے. بلے عیدی، ما عیدی لوٹ کا ایشی یعنی چیزی، چی ابری لوٹی مجنی. عیدی بشے، عیدی گونڈون سر پارسے، تئی سر پارسے، نہیں تو بلائیں. ما نے کجا مزنا غلام سر، شما سیٹے مردمانی منا عیدیگے بدے. نہ، عیدیگ منی گورا نیستے، اگے تے وامی بدلی لوٹے، گڑا باندا بیا تو لوگا. یہ وام بدلو، ما عیدیگ لوٹ تو عیدیگ گرے تو وام بدل دے. عیدی حساب کتاب او دے نا، ناسے عیدی ٹاؤ گونڈو سانگ دے تے. ناسے ٹاؤ سانگ تو ہماری رگا شت گئے گوں. نیک بات ہے وارث، تو گونڈوئے امبرا کتے سمجھاتگا، تی چوکی امبرا کتے ما عیدیگ داتگا. نی تو پیرا سری شمن عیدیگ بدے، منی سمجھا یہ گپ نہیں آئے گا بھائی. بلے غلام سے زیادہ ما یہ عیدیگ زان جوس کیک کنا، ما ہم چوکن واسطہ برانے ہوں نا. تو نی چو مکا ما تو ما اول چکر عیدیگ لوٹگا یا. ہے نا؟ وارث یہ وڑا منی سمجھا نہیں، ہاں؟ تو تی چوکا کارے، من تی چوکا بالکل عیدیگ دے. مرچی کاری بیارے یا باندا کارے، من جاگا ٹکانا ہم دے. ہر وقت ہم دکان بے گیا. کما شر جان چوکن گرما بیانا گو، تو ان بیتا جلد کا ورانے گو وانا. انی برل منی سمجھا نہیں چوڑا. شر واشی واشی وڑا واشی واشی. ناراض مبی آؤ. ناراض مبی عیدیگ لوٹتا نا، ناراض مبی. ہمودا چے بلائیں مرد جھکے آتکا عیدیگا بدے. تو اڑے وارث عیدیگا بڈول ہے یار. ما ترا عیدیگ بدے چک کے کہتے ہیں سمجھا کے. تو آتکے عیدیگا بدے. بلائیں لدو عیدیگ لوٹی. ہمیں مرد ناصر ٹو اوشی. اڑے ناصر ٹو تئی وڑا لوگ پر لوگا نئے تے. عیدیگ نگی. نام سے نا شر ہوا. ما واسطہ تر رگا عیدیگ لوٹگا، مزن چومن عیدیگ ندیاں. من تو گونڈوی بے واگوں. بکے عیدیگ رسی، ای بس کلام نے چومن پکنکا نبرا، اس زار بیار. مش مر عیدیگ رسی مت پکنکا رو تو. کیا کنر چندگے؟ مش براؤں غلا بھلائی کنا. بچی، تئی نام کئے؟ دلم دے جی میرے نون جان دل جان بالا مچ بلوچ. تو دل جان بلوچ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، تو کئی چکے؟ ما پیزے. ہے، چالاکی ہے. کائے گو عیدیگ گرگا؟ کجا؟ بازار تھارے عیدیگ پاک گرے نا؟ برے. پکا؟ آؤ، ما یا شرط کیا مچے کنا. ٹھیک ہے. 100ی گے لوٹا. 100ی گے ترتا ہے؟ برے اڑا. ارے برے واہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ. ما 100ی گ بل لوٹا. 100ی گے ترتا ہے، اڑے. او، غلام سنائی دو بارے. خیر بارے، زبردست. منی پہلا توتیا پہل کا شہری سر منی پہلا دل سے. منی پہلا. ڈاکٹر ٹیٹے برابر ہے، وش ہے؟ الحمدللہ، خیر، طبیعت وش ہے؟ شکر الحمدللہ. حال ہم بتے وارث نو ڈنڈانا. اے اڑے گنوکے، شی اصل میں نام بدنام کتا۔ ما گد۔ نزانم شی زپر میں گد حراب کتگا، گد کم کتگا، گد زرتگا، چطور کتگا بارے؟ کاری 4 میٹر، بری شی منی پشک دراج نے، بری شی منی شلوار دراج نے، شی گھنٹے مارا رسوا کتا بازار۔ اڑے 4 میٹر، 4 میٹر آورتا؟ 4 میٹر تو واب بگو، اچکی لاپی بیتی انا ماشاءاللہ۔ 6 میٹر مو برتا داتا۔ دروگ بندے، شی گد زیرگ تپے 4 میٹر آورتا، 4 میٹر تو واب بگو چی بی؟ اچھا، چو بگوش، ما نزانش، چو کوکار کتا، ملک دو ملک کتا، زپر من گد حراب کتگا، زپر من گد حراب کتگا۔ غلام حسین، یہ انچی وہمی ہے، شے تو نزانے۔ اپا گوش مدار، یہ گنوکے، ہاں، شارے ہاں۔ وڑے دکار نے۔ سلامت بات ہے، وش۔ شارے وڑے وش، سلامت ہاں۔ بات ہے، وش۔ من چو، تو بنے حالاں بدے، تو پکنک ءَ نشتگے گو۔ منی زمانگ ءَ عید کن، تو پکنک کن۔ انیگیں زمانگ چوکاں، ای پکنک پر سنتی بنائیں دا۔ اناں ناکو، منی سنگت درو لاتاں، تو پکنک نام ءَ گرے، درو تی نمبر ءَ بند کن، ترا باگی کناں، ما کجا پکنک کجا؟ من چو منی آنا تو منی پیما تو لوگا نشتی، تو لوگا نشتی، ما پلا نشتگاں۔ او ناکو، ما تئی عید سہی چاریں روچ لوگا گوازینتاں۔ بلے انی دگہ دریچکی پر اتکا، ما دو تچک روگیں دریچکا، تچک روگیں تو نشتگے۔ اناں ناکو، منا پدا ہمے دریچک جنگ شوق نی۔ ہر کنے من چو دریچکی شکارا نروے، اے دریچک بزگا، بزگا جنت پچکارا۔ ہاں، عید مبارک۔ عید مبارک، تو عید مبارک۔ ہاں من پہ، تو عید مبارکی کو نی تو راہ آ گئے، میک بیتے میں سرا۔ ناکو عیدو تو منی عیدیگ نہ دے۔ ادا چتو وش وش چا گوشی ناکو عیدو عیدگی نہ دے۔ یلا، یل درا دن۔ ناکو مار جس تو مارا عیدیگ داتگے۔ تو چونے موری مارا عیدیگ نہ دے۔ اچھا من شیطان ہار مکا۔ من کیا لگا عیدی نی۔ ارے من چوکا ہودا گریت گریت ما عیدی نہ دا۔ ترا ما عیدی دیا۔ یلا، درا۔ یلا چاگا۔ یا درا، درا۔ ناکو کنجوس کنجوسکی نہ کتا تئی پہ میں 1000 کا۔ درست ما عیدی دیا کن۔ ہاں، بجا، چوشیں وجہ۔ ما دا پھلا نشتے، پھلا میں سر نکپاں۔ یکی روتی، یکی کہ عیدیگ دے۔ عید ہمیشہ آنگے نا۔ کون لاکھ پھلا میتگا کو دکان اندر پر بلپن کرا بگرے۔ ہک شپ درو پھلا کپتے دار، تئی کر پھلا کہاں؟ من پھلا من کرا نہ رو پنتی۔ عیدی ہم دا پھلا رہتے گا، بروین بازارا سیٹن کرا عیدی بگرے۔ پل مال ہم کلمپو گم بے سری کلمپو زیرا برواں۔ ناکو عیدو، عید ہمیں گونڈوانگے تو بازیں دہ 20 کلدار بداتے۔ آ، یا پڑا تو بداتے، تو ہوں نشتے کتے ہم دا گوشت چپری تے تا ہیچ نہ وا۔ دستی نشو کس لگا؟ بل من نام نگا، آ تئی کش ناکو عیدو عیدگی بدا۔ من نہ داتے اور تو ہمت کو تیرا۔ دیا واش نہیں ان پہ۔ اے، زنگ بارے، کہ پہل کا شر شری ہے، میں پہلا وتی کا پہل کا۔ درست پہل کا شری؟ گپی مزاقی چیزیں درست پہل کا۔ پاگلا تو نت بائی نتی اے واشا رستم برابر ٹھائیں ٹھائیں۔ خیر ہے، وش سلامتی۔ اللہ ترا وش جوڑ بکن۔ چہ پجا کارے؟ ہن نہ کہیں تئی رنگ ہونے تر گونے۔ ای میں آفیس چوکے۔ اچھا، آفیس چوکے۔ او، آفیس چوکے۔ اے، من تو چو بھی، بس کا، بس کا، بس کا۔ ارے سی گونڈلا چون بھی گریوگا لگ کے وسرا وا۔ یہ، اچھا، چیز گریوگا ہے۔ عیدیگ واسطے نہ گریوگے، نوٹی پلاٹر گریوگے۔ عیدیگ لوٹی گریوگے۔ بس مگرے، مگرے، مگرے۔ مارا بر کولا گون ہے نا، مار جگہ دونوں تر سجے گون ہے۔ بچا، بچا، یہ بس نہ کھا، کھالا، مجھے بس کے، بس کے، بس کے دائے گے، بس کے دا آتی۔ سوپاڑی نہ دی ری؟ اے، سوپاڑی زیری، شم شرزان۔ دائے گے، بس کے، دائے گے، دائے گے۔ جی، جی، جی۔ 100ی گ، بس کو، 100ی گ، بس کو، بس کو، بس کو۔ آج کو بس کو، 100ی گ، راستے بس کو، بس کو، بس کو، بس کو۔ بس 100ی گ۔ بس، بس، بس کو، شر چوکی مگرے۔ آ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، شر چوکی نگر است پاکا، آ، ارسن چالا۔ ارس تو کجا بیتے گھر ما شہر؟ من ناکو عیدو کرت پلا۔ ناکو عیدو پلا یا؟ ناکو عیدو پلا۔ سر، بھائی، عیدی گرنے؟ بھائی، عیدی گرنے بڑے شیا۔ یہ عیدکی دا، اشانی گونڈو لامپش پہ لامپش نہ کشتن جنا، ترا عیدکی دا۔ ما وڈی کنا نے گونڈو کا نا؟ نا، تو وڈی کنے برو، بگرے عیدکی، نشتا پلا۔ شر کار نے؟ مہربانی جان۔ ناکو دستا کر، ناکو دستا کر۔ ہاں، ترا ناکو عیدو عیدکی دا، اشی عیدکا تو کسا نہ کنے پول۔ تیلا ناکو عیدو مارا عیدکی دا، تیلا۔ تو نہ دا۔ ما تو دو مردمے، چرا کہ نہ دے گے نا، ما ترا چنڈوکی پاچا تو شروبگری گو، مروا عیدکی دا۔ آ برے۔ ترپ ترپ ٹپ ہے۔ ہاں، در نبی۔ ہاں، در نبی تیرا۔ بلے کم در۔ ورگ زن، ورگ ترپ ترپ پہ ٹینٹ کا چان گود مال چان۔ دوست چکا مو ور چار من نہ آئی، بیا، بجن کے بیا۔ ٹینٹ بشار، ٹینٹ کے پتہ ٹینٹ شروبگرے گا، بچا، چل رہے ہیں؟ اے، ناکو، عید مبارک، کاکا، پہل کا شر۔ سر، سر، پہل کا، پہل کا، پہل کا، سر، سر، درست پہل کا شر۔ ہاں، پہل کا ناکو، شر سرا۔ نیک بسر ناکو عیدو، ما ای پل دو پل کتا تو ظاہر نہ بے، ٹپت گے دا، مردم عیدان لوگا نندی۔ یہ چی اوشے؟ ہاں۔ چتو کنا وارے؟ تو وت زانے منی جاگہ ہمے پل ایں۔ ما پچ بنا نشتگاں۔ پچ کنزی ما کنزاں۔ ما ہمے پلا نشتگاں۔ ماشا ناکو عیدو، تو پلا یلو نکنے، عیدے مردم رو سیادانی میتگا عید مبارکی کا۔ وارے، ما پلا یلو بکنا، بزن سولرے دزتاں۔ ما اڑے ہمدا توکا بیتگاں، کارون کا بیتگاں۔ سولر ویرے بورتگاں ہمیں اشرف شمینا۔ یہ اشرف تئی سولر ہم سرا۔ ہمدا ویرے بورتگا، ما پل توکا بیتگاں۔ او کھارے شن سرا پاوشن ترا عذاب ہے خدا۔ یعنی نسیا پلے ویرن بورگا، بس بوگا ویر نیلا۔ اے، ما گندا تو پلا یلو نہ دیے۔ چو بکنا؟ نشتگم سے۔ اگو عیدو، تو شے پجا کارے گونڈلا؟ اے نہ، گونڈلم پجا آرگا نا۔ یہ تو متا چمان نزور ہے۔ یہ میں حفیظ چکے۔ یہ حفیظ ہے گے؟ حفیظ چکے۔ ماشاءاللہ۔ چی چون بی؟ چی گریوی؟ نزانا اشارا۔ بلکہ آپ لوٹی۔ یا بچہ آپ لوٹے؟ ناکو عیدکی لوٹی۔ عیدکی لوٹی؟ آو چویس تک گریوی۔ عیدکو بعد بلی گریوی برا۔ بس کے، بس کے، دا تر ناکو عید دا، بس کو، بس کو، بس کو۔ ما نی عیدکی نہ دیاں۔ یہ گوانڈو نے گریوی شے ساڑے۔ ما نی نہ ساڑے نہ، پہ عیدکو واستہ بلی گریوی۔ یہ؟ ہاں۔ آگو نہیں بنام سے یہ بس رہا۔ منی عید گوانڈو وا۔ دا، دا، بوگا دا، کہ دا، تب دا۔ نہ دات کا ات کا دا۔ تر یہ گون ہے کواری نے کہ عیدکی دا۔ اوہو، بدے، بدے، بدے ساڑے نے۔ ما گوشا مشے کلدارے نہ دیاں زیری، درا پلا چے۔ بس کو، دات، دات، دے گے تو بچا، بچا دے گے، بچا دے گے۔ ہچ گون نے۔ درائے۔ اچھا، نساڑی میں زانا شیا۔ زیر وتی گونڈوا۔ بس تو نا۔ حفیظ چکے۔ واش واش تا اسے تو پجائی کارے۔ حفیظ چکے۔ بزا عیدکو واستہ۔ ہرچی چک بی ببی۔ من کرا دات عید نی۔ ارے ما وتی گنا دات۔ تو حفیظ چکا دیاں۔ یلا۔ درائے۔ ما شر زانا تئی پالیسیاں۔ کشکائی چنڈکی پات کے یگو ناکو عیدو نگیندی۔ مدی ہے ترا۔ اے گونڈو گونے تے عید پچ گرائے نے۔ وتے پتہ پچگی زیری۔ زارا پکنکی زاری گون نے پکنکا نشتا نے گونڈو عیدی پگرگا پرمائے رو پکنکا۔ ترائے پلا نے شری سرا بند کرے گو۔ ناکو عیدو عیدیاں شوانا برے گو۔ کی ناکو عیدو۔ گونڈو گونا عیدکی نہ دا گندے، نندے۔ دات کی ناکو عیدو مارا عیدکی نہ دا۔ موری بابا تو گونے گو۔ عیدکی دا۔ تو من اچی چنڈ کے پات نہ مسلی اگری۔ کلا ہم اچ ما کل دست پہ کو اصلی اگری۔ صدیقے دا، صدیقے مت نیم کنے، پنجاکی پنجاکی منی۔ صدیق اچھا۔ صدیق نیم کنے۔ اے نا۔ چیا؟ ما ترا نگو میں صدیقے لوٹا، صدیق ہوئی اکے۔ وہ نیم کے۔ من نیم نہ کنا۔ تو ہم ابری نگو۔ تو ہن صدیقے من نہ دیگو؟ انا، تو ہم ابری نگم تو صدیقے دے۔ او تو گنوک، درکا، درکا، درکا۔ انا۔ درکا نا۔ در نکنا۔ یہ شر شومی ہے تو۔ تو نگم تو صدیقے دے۔ اسے صدیق یکے، ما تو نیم کنے۔ انا، نیم نکنا نے۔ او ما تر نگم صدیقے لوٹا۔ ما شرط تو نہ بستگ۔ بلے صدیق یکے، گڑا نہ ما تو نیم نکنے۔ انا، مت شر دیگا۔ بیار، بیار نیم کنے، ہاں۔ انا۔ او نیم کنے۔ انا، اب آن دے۔ یہ اب یہ کہاں نہیں ہے یہ؟ نہیں، پنجاکی تئی، پنجاکی منی۔ انا، نیم نکنا نے۔ یہ بلاتر گری ہو گئی، پتہ رو دے پاسے کرے۔ اے، نہ ماننے۔ واپس۔ پتہ، پتہ، پتہ۔ No, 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 no.